Hi liata Mara pho a châ maih kaw, zydua nama hmô kaw liata, hi liata keima tlai li nga sa va, keima zy, keima ta phuah na khata ta, do hlazy ama vaw tao tao ta, do hlazy ama vaw tao tao ta, ta nei tai ta kô pali kô pangawh la, ma ngiah ba, thla thôh a bu na, thla nei a bu ba, kô pangawh vaw tlai dei ma ba, cha chô liata chata, kei saw tlai lei va zy, mei phian ta ra chata, rai vaw hre hra ta, a chô liata zy ta, a vaw palôh lai hra ta, ama pheisaih no, Chin State chô liata, ama pheisaih no zy liata, a vaw palôh lai hra ta, thâtih a vaw chu lai hra ta, keima ta a pahno na kha vaw ta, keima ta phuah na khata ta, atanoh liata bie vaw rei hra ta, zapi ta na vaw mei rei ta, nama chô liata cha lao ei. Hi a video a vaw mei maih kaw, cha sy. Hi la liata Mara pho a châ maih kaw a video nama vaw mei ti liata, thei zy na vaw pie la ma vaw. Hi a YouTube hi le hi ta subscribe na vaw tao hra la, like zy na vaw pie hra la, comment zy vaw chapai hra ma vaw. Nama khei na ama pachâ na maih kaw pahno ka la ta, bie ma ro khei na ta kha, pakha, a pha kha na liata, vaw rei khei va cha. A pha nei na liata, chai kha cha, kei a pô hi ta na hu ei ta, online liata a la ta a pô hi, kei a private personal liata na hu chi ei ta. A di cha, a châ na tai ta na hu a vi chi te hi, a zai, kei zy cha hu hra vei na. Cha hu te ra hra vei na. A ho maih kaw respect pie kha hra ei. Kha vei, na hih na so ta, ran ta mei phei cha na hre hra. Na hre na ta, mei phian ta ra cha na hre hra te hi. Pahno. Chai kha cha, a rei hei tu na chu kha ba nge te ei ta. Cha ro ta, hi zy hi, hi bie ama vaw rei zy hi. Mi a o hlai a vaw du lei a o hi la, keima zy cha la zy la tlang bi. Kha ma chang bi, kha ma chang bi. A la o tla va zy chang bi. A di kha cha, revolution vaw tao hra va ta. Mi a o hlai u na ma khei lei va ta, ta nei liata, saw tlai lei va zy. Ama vaw sang la va cha ta kha, zapi vaw pahno, keima vaw ta kha, vaw rei khei. Hi liata daihti hni ku lei va kha ta chi lei va ta vaw rei sy bi he la. Hi liata, ama unawh va cha va MTC MDF no. Kha vei hi tlung na nga sa hi ta, nama paru te hi. Pha kha na liata rei khei. Cha cha cha, kha pa va ta ma, nama pakhu ta cha, unawh, unawh, Mara, Mara, pha pha ri ru na, bie nama rei sing la ta, keima ta keima. Unawh ta unawh. Bie nama rei sing la hra ta. Bie vaw rei sing la hra ta. Kha vei atanoh lei tai ta. Ama nei a va lei va. Pachâ ti te vei. Atanoh za he liata statement vaw pui ta. September thla, November thla nei kha, nei saw tho nei kha. Cha na vaw chapai va liata. CNN ta, CDF Mara. Palôh va ta. Pheisaih thei za hlung a ngai ko pa ta. MDF Mara cha, MDF kham cha mia vaw ku ei ta, bo vaw pathlei ei ta, lei ne chi za mia vaw ku ei ta. Thei za hlung nga sa ta, mia vaw phi no, i nam te va chô liata. Hai bi vaw rei kha va la cha te. A cha lei va bi rei kha chô kha la cha te. Atanoh lei ra hre lei ta a va no. MTC MDF sponsor a pi no. Nama ra khi te zy ta phei pa ta vei. Nama zai chau nei te nama khi pa to ko hre la, nama cha nei te ko hre la. Pachâ te vei ro vei si nama to he. Nô pu pakha a châ va. Zai pi so lei ta a phi lai kha va. Khazia ama pahno na nama ta. Zung a to ei cha thlei nama cha hi. A cha na te a thlei nama cha nge te hi. Khazia hi Miss Quarter da di ta tu ra cha vei. Miss Quarter da di tu ra cha vei. Ama bu nei ngi li ta zai ru cha vei. Cha zo, cha zo. Mia to tu va a cha va ta. Mia du then tu va ta ama du ra ma rai cha. Cha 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 nama pahno phei ma. Phei na tu va chô nama hei, phei na tu phu va to ta khazia na zai yo ta cha vei. Khazia a to na va a ro na tu tu ma la ta na zai ra cha. Cha va cha ta, ta nei lei ta rei khei a cha cha. Hai bi rei ta ka khazia nama te va ta la na. Nge na ro thai va. Cha statement nama vaw pu chu lei cha ka. Ahy vei hei a to then te. Ahy vei hmiatua thôh nata, MTC MDF no, sponsor no, châhrasala no tao teh vei. Ahy vei a kei thôh nata, ahy vei châ pho a thi thôh nata, sai na a lei thôh nata, ahy vei a patu paki thôh nata, na vaw chei teh. Atanoh liata, a do a rao na a khei lei, a mai na a khei lei vei teh nama ta. Aw na liata zawpi nama do khi, nama do vei. Pachâ teh vei. Pachâ teh vei. Ahy a do khi, ahy a do vei. Mara zawpi. Mara ta Mara a do a rao na a khei chai va a châ pasa ta bie reih ei sala. CDF Mara ngiah lei hi, a khei lei vaw pasa reih ei sala. Pachâ teh vei. A ei charu na ma Satlaw lei ma a tao nai khata. September thla lei ma tao nai khata. September thla nei 15 lei ta nama tao kho, Satlaw lei ta. A ei charu na va thla nei nama tao lei ta kha, a ta za ko ka phi za. Cha cha phi si mo. Kha pa va ta ma Mara a do a rao na a khei lei cha. A khei lei cha, CDF Mara no ne ama châ nama ta hei bie nama reih. Pachâ teh vei. Pachâ teh vei. Phei pa teh vei. Zawpi do vei kha va. Zawpi pavaih vos kha va. Anei cha ta khi su teh vei. Anei cha ta ta o teh vei. Rally la kha zu teh vei. CDF Mara cha pabu tira vei kha ta ma. Cha la cha ta a mai na mia ko kei ta, ama khen cha mia vaw kei ta, CNA ta CDF Mara ta thei za hluhpi ta mia vaw phi no ei ta mia ko ei ta, drone ta mia vaw ko ei ta. Na mai nama tao kha mai teh vei. Kha za ei bie ta na tao na ho ta cha zi ko ta cha bo. Nama ta tao thôh ti vei cha ma, MDF no. Nama ta tao thôh ti vei cha ma, a châ bo. Khi a pachâ khi ma nama châ bo. Atanoh liata râh hre la aw ei ta MTC MDF no, a sponsor no zo. Râh hre pui ta nama khi nga ma. Châ pho mai khata nama kha. Nama ngao thei lai khai kha. Aw na nei lei ta ma ta. EC lei ta ma cha tlao lei va nama hlu hro lei hi. Nama aw hro lei hi. Pachâ teh vei. Râh hre mai ko ka lo ba mai ko lei ta CB chô teh se. CB a support lei no hi. A pa hlu chi ta teh vei. 100 lei ta 95 dei hi. Chin State mai ko chô lei ta a pa hlu kha ei ta. Min Aung Hlaing a do kha ei ta. A do lei va cha a hao ma cha teh cha mo la. ZRA nata MDF na mai ngu lei phi sai a do lei no. Kha vei ma do sara, Falam lei zom ko ko sara nama ta chu. Matupi lei zom ma ko hre nama tao a chu. A dei nama ko, a dei. Nama ta ta, nama ko va cha lei ta CB chô nama cha va ta, si ko ama cha o tu kha cha kho. Ama cha o kho. Na mai nama policy cha, hi lei ta MTC MDF la no pu a cha va no, MDF no pu a cha va ngi thim va. Na mai nama phi khi pa cha, Min Aung Hlaing a do lei ra ta nama phi khi va cha chu. A dei ma. Atanoh lei bie reih ei sala. Min Aung Hlaing phi sa a za do pa ta kha lei nama do. AA lei training kei ei ta, ting ta kei ei ta, AA ta lei tui ta. Chare cha patu si. Falam lei kei ei ta, Falam lei ei ta. AA ta cha phi khi, phu khi ta na ko ta Falam nama la. Ve no zo a pa hlu ta, Falam pa ma la kho. Ki mai sai ma la ta kho va. A ri khe cha nama lei khe ma lo. Ma cha lo tu. A lo a chi dum hei nama pha. A di cha. Atanoh lei ta Min Aung Hlaing ta a na vaw lo to ta ta hi. Kô 5 vaw ngi ba ta. Thla nei a bu lei te lei sia tua ta hi na Chin State lei ta. Pachâ teh vei. November thla chô lei ta, ko tlei lei va pa kian ta pachare, pachaki ama thi teh va. Pô tla tlei lei va, a tla tlei lei ta za chi zo, sing na lei. Pachâ teh vei. Atanoh Min Aung Hlaing ta ma ta va zo lo ta vo zo ta, jet fighter ta hai che, khi chô mai a vo ko. Sa kha a lei chi mai ko, a ma lei chi mai ko, a lei khua ta, a vo pa chi, a vo ko che ma ba. Atanoh lei ta Min Aung Hlaing ma ta pakha thi vei chi, pakha khei vei chi, kei khei vei chi. Hi statement nama pachi zo hi na. No po zo vo nge khimo vo. MTC MDF ta hi statement a vo pupui kha va ta vo pupui ta te ve. Chin State liata, Min Aung Hlaing ta raikua thei za ko pi ta, i lu i a ko pi ta, a ko fi va ta. Hi la liata Chin State chô liata, kang ko lei zo cha se, ka lei la liata ko ke va, SAC raikua no he. Hi la ata, ata ha nei, ata nei ta, ta ku na hlu pi vo chi ta. Cha lei cha ta si ku zo mia o lei i ta va ta, statement ama papua va cha chu. Si ku zo mia o lei i ta statement ama papua ta. Cha va cha ta si ku mia o lei ama papua va ta. Ata nei lei ta, amai cha, a ngai ngai te ke cha, re a du li va, SAC a du li va cha form cha. Ama policy nama pathei kha. Re khua na. ZRA cha, Raikua ta aw khai va. Nama pathei. Ata nei lei ta mai te va, ra thiam phu da cha SAC ne a ko ke ama ta tuan ta. ZRA ko pui hi ta tong za cha le ra ama pa chi. Ki mai si si cha cha. Am he la cha re, am he ki la cha re aw. Hi la cha cha la sa le na CB, CB chô lei ma ta, cha re a du van ta, mi aw he a du van ta, a du li ma ma aw he. Cha cha a hao e. Kha, am he ve la nai cha, hi, CNDF no, Raikua ma du, ama du hra. Ata nei lei ta PDF Zoland zong cha re a du hra ba. Pakha che ma he, ti ding la lei ta, pakha che ma he, ti ding lei la pi SAC thei za ko pi ra ta, a ko pa chi chu. Cha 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 he che, pa pai che ma chu. PDF Zoland zong, ata nei CB chô a cha sa ta, pa mai che ma chu. Ata nei lei ta MTC MDF no, hei hi ta statement nama papua he, nama ra thi che papua ko vo. Ata nei nama ei vo tu chi, nama ei ta mia ku ku chi. A hao ma patu ba e. CDF Mara ta cha patu ba i ma, cha patu then ti ba i ma, a cha ku then ti ba i ma. Hi lei ta hei bi ta, bi nama ri cha, nama vo pu ta nei zi a chi. Mara fo zo pa cha te va. A lai cha dai te va. Ma lai cha dai ka law. Ata nei a dao ro na lei ko lei ta nei la ri ko. Hi to he ta MTC MDF no ta ta ha lei ta. Mo hrei lei ta ma za to na lei hi, ama zu li va cha ke cha. Ama phi si a ne za ten ta, ama phi si tlao chu. Ama phi si tlao chu. A zu khei bi ko i se ri ne va. Mo hrei ma to na kha pa cha te va. October nei 16 to ta ma za to na lei ta, khei vi kho, a zu khei vi kho. Cha cha Mara ra lei ta a do a ro, a mei na khei i ve. Zu kha ba nge ne. A thu na ta thle vo chai, cha cha na thle chai chi. Kha zai ne. Mia khei khi va MTC MDF. Mara zaw pi ta khei khi va MTC MDF. Election na ma tu na za a dai hra vi mi ong la lam paru ve, me paru no. A ri ta kho. Nam ne ze ze li ma. A dai vi na te ve, kha zau lei kha comment pi te ve. Ata nei lei, hi a vo ri chu lei a dai vi na te comment pi te ve. Ata nei mau la ne phe a vo cha tuan ta. CDF Mara. Mara mai ko u lei ta, nei chi nei chi u lei ta, mau la ne thi sai pi a vo lei me se tuan ta. CDF Mara, CNA, mia ma chi ko vo. Mia ma chi ko vo. A dao ro na a khei li va MTC MDF. Thi sai lei he a pe va a khei thim pi va MTC MDF. Kha va va ta thi sai lei he, ta MDF no cha ama khei kha va ta ma, kha lei ma ama khei ye ten ne he ri chi mo la. Kha lei ta ma khei. Mia ko fi no chi mia ko ko i chi cha ma. Lei lai pi lei lo ta mia ko i chi. Lei lai pi po zo chai na lei. Cha chau lei cha ma za la pa so ra na ma ta ve cha ma. Ko ri ta ve. Thi sai a lei a khei va MTC MDF no. A cha chu. CDF Mara ta kem na cha pa hau va kha za nam fi nei lei lai pi um ke nam ta nei kha. Ata nei lei ta AA a tha chi na i kha ta nam ri ba ma. Ki mai ching chau lei ta AA chau fo ta, AA phi sai ta, ki mai ching chau fo a cha va. Cha nau ta, a patu pa khi va, a au lo va. AA cha ta. Cha lei cha ta MDF no, statement. AA mha na tu a phu vi, KMP ta va. Statement nam papua ma. Cha nam pa phu ma. Cha nam pi ba ma. Ata nei lei ta AA a tha chi ma ri khei vi chi. Phei phei li va tu a hlu chi. En ta lo pa ro. Ne chi ra za a vo lu la ma. I kha ta nam ri ba ma. Na vo chai tu a. Cha lei cha ta, ata nei nam statement mai te ve. Nama statement mai te ve. Ama ei ku ta ama ei hi. Cha nama cha nama vaw cha pai vâ reih pai, ama ei pai. Mia support sa ama aw thei vâta. Mi fo ko tla sa se, nge phe pi cha se. Ama ko vai ne, nama ta chi nama reih thai na. Sila za vaw reih. Mia support sa ama aw vâta ne ti i chi. Mi thi liata khao te vei. CDF Mara cha, cha patu a vei. Eima khao ne, mi thi liata ama khao kha ta, ama ko vai te mia support nama cha vâta, ta tu CDF Mara cha, te ra ta ma ta, cha patu a vei. Ze kha ama i kha. Ta cha kham ba la te ama na kha thi, ta cha ma la. Mi thi nama cha ba ne ti ma ta, Lelaipi ama ke ne ta, CDF Mara ta, ke cha pa ha ta, cha pa fi se bo Lelaipi la. Ka tliu cha ta ama zai o ma tliu. Le tui ti a cha chu. Atanoh liata ama ko vai ne ti ta ke, sakha nama ko se cha cha vai mu. Nama ko vai ta nama aw cha, tla ka zi nama ku bu. Ku bu. Ku khu te vei. Cha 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 ma ma vai a cha bu. Ata vai ta reih pa i chi. Sakha se pa i chi. Cha cha ma vai. Fa khi a ra na so vei. MTC, MDF council no. Bie nama reih vâ, Lelaipi so vei. Cha cha nama pahno ra va. Cha vâ cha ta atanoh statement nama vaw papu cha liata, Nochhi Notla Mara mai ko. Nama pahno ra cha cha. Siku mia o le i ama te vâta la, atanoh statement ama papu vâ cha le. He statement pu le siku mia o yo. Ama ha mai no ta siku mia o yo, cha vâ cha ta he statement pu hi la. Ama le cha re, ang hra vâta me cha o ho vi mia ta na se te ta, atanoh liata ama ta statement papu vâ cha chu. Ta cha ra thli ta phai te vei. Nochhi Notla Mara zo phai te vei. Cha vâ cha ta a cha na ba chi liata reih ke cha. Phai de va ama cha ro. A hao vei Mara ta Mara ro. A do ro na a khei li va. Online liata bie reih thai mai ko, personal liata bie reih mai ko zo cha se. A hao vei a ro va a khei vâta zo kha vaw reih pa te vei. Ki a reih sai ta dai vei. Nama pachâna zo vaw reih te vei. CDF Mara cha, a do ro na khei tu vâta, Mara râh to ta e papu nama pa hai. Lelaipi le chô le zo ta, CDF Mara ta CNA, CC a pahlao ta, Min Aung Hlaing pheisaih sakha cha ama la. Nôpo ama châ ho ta, Mara râh ka ama pachâ vâta. Thisaih le ama khei le vâta, Lelaipi cha nô ama so sa vâ cha chu. Cha ma. Atanoh liata cha sai cha dai khu hi liata, Lelaipi ho liata ama thao sa tlo na mia te ta. Ama khem cha, CDF Mara thana chu ko le ra ta pachi ta. Mia khon hu vei hi chu. Pachâ te ve. Cha le cha ta ama cha ve o ri hi ta. Mia sponsor na na ama ko vai a chu kha ba ngiam ta chu. Ama ko vai ke cha a ta ku ba bu se cha ma. A thle thle ta a pho cha ma. Pachâ te. Cha cha ma vai. Sakha ma ko se cha ma vai. Cha vâ cha ta keimo la no lo ta thupi ta mei pachâ ba i ta, Mara ta Mara a ke ne pa le ta, Mara po thi a ta. Mara bu ho ho a ta. Cha le cha ta nôpo mai ko a châ ta. CDF Mara mu chi ko vo. CNA mu chi ko vo. CNA kha vâta ama aw hra Chin State cha Mara va. Lelaipi taka châ pi ta, budget châ pi ta Lelaipi le vâta. Nôpo ama châ vâta CNA Mara râh ta papu ta. A pu te ta, Lelaipi sakha cha ama la chi cha, MDF no nama vo nge. Cha sai dai liata thana cho le ra nama ko pa chi vei. Cha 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 ama e chi ke na mo cha khong vâ cha ta, atanoh le mo la ha nei to cha. He a bo cha ke cha, CDF na mo mi chi ko vo. CNA mi mo chi ko vo. ZZMS mi mo chi ko vo. Cha vâ cha ta atanoh liata ZZMS pahlao zo ta. Ma pa khat che ma vâ cha ta, he sai ama he sai dai vei. Zophei, Lautu tai ta, a nge ra ama pa ching vâta, atanoh ZZMS za headset. Training a to hra ba ta. Training ama to cha nama pahno ko. Online ama to khai ko. To ba ta mo la ne thi sa vo le ti liata, mia mo chi ko vo. Mi online ta ma ta, va zo la ta bomb pathlu ta, pi tu no a ra lo i ta, ei lu phi phai khai i ta. Atanoh le MTC, MDF ta drone ta bomb pathlu ta, bomb pathla chia bomb pathlu la mo ta. Mia bo ko la mo ta. Khi no khi pa rai ta lum ha ta. She thu vi. Nia ama bo li ta phai. Cha vâta nia ta bo a pi tu va MTC, MDF na me nama cha ko. Tao la mo bo. Tao la khai mo bo ta kha. Bo de ke ba cha ta, cha chi cha cha he la, mo la ne ti. Okay cha, na pi se ka la yo.